Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni June ni 13, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan mi pawl tla cu Mindat peng i bom an thlakmi ah minung 10 an thi. CNA le ZRA karlak ah buainak a sosang. Dai hmunram ah Starlink Wi-Fi hman an kham. India ram ah Myanmar rammi minung panga an kai. Kachin ramkulh ah ralhrang minung 20 an that. India i vanzam tlami ah ruak 100 an sar ngah zo ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Mindat peng i bom an thlakmi ah minung 10 an thi. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl um nawn lonak Chin ramkulh Mindat peng sungah a liamcia January thla ihsin June ni 11 sun tiangah ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn ṭum 18 bom an thlak i cumi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 10 an thi i minung 20 pawl in hriamhma an ngah tiin Mindat peng semtluk hruaitu pawlkom pawl cun June ni 12 sun ah thusuahnak an tuah. Chin ramkulh Mindat peng semtluk hruaitu pawlkom pawl in an thusuahmi sungah cun thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in ti hrimin raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah biaknak lam i hmanmi inn le a cozah inn telin tualsung mipi umnak inn 100 tlun khal a siat thluh. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl an um nawn lo nain Chin ramkulh Mindat khuapi cu ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn tu le tu rori bom an thlak ruangah Mindat khuapi lak davawknak a ra suah ṭum i beunak hawltu tualsung mipi a tam sawn pawl khal mai inn le lo ah an kir ngam hrih lo. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn Mindat peng sung Bawatip veng sungah ṭum li, Asihpim veng sungah ṭum thum, Sampia veng sungah ṭum thum, Taine pakhat ah ṭum thum, Taine pahnih ah ṭum khat, Taine nambar pali ah ṭum thum, Mindat le Yo ramri pehtlaihnak ah ṭum khat in bom an thlak. Ralhrang kawngsil pawl cun Chin ramkulh Mindat peng sung thla 6 sungah raldonak vanzam thawn pawl 500, 2500 thazaang thuk i cak bom telin bom 41 an thlak tiah Chin ramkulh Mindat peng semtluk hruaitu pawlkom lam cun an sim. Mindat khuapi tla cu a liamcia ni 21 December 2024 kum ah CDF Mindat telnak Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Mindat khuapi cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai zet in lak thei hnu ah Mindat peng ukhruai awknak khal Mindat peng Public Administration pawl in an fehpi. CNA le ZRA karlak ah buainak a sosang. Chin ramkulh Tonzang peng Mualkuai khua i ZRA ralthuam kai pawl umhmun khuarnak camp pakhat cu Chinland Council sungtel CDF Tonzang ralthuam kai pawl in an laksak hnu ah kap hnih ralthuam kai karlak ah nasa tukin buainak a sosang sinsin tiin hmunram um thuthang cun June ni 12 zan lam ah an sim. ZRA ralthuam kai pawl cun an sun zomi Mualkuai khua la theisal dingin timtuahnak an nei zo i tui boruak ah Mualkuai khua la theisal dingin ralkap thazaang khal an bet aw rero zo. Cuvekin CDF Tonzang ralthuam kai pawl khal in Mualkuai khua an sun lonak dingah ralkap thazaang an bet aw rero zo tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Tonzang peng sung i tualsung mi pakhat cun ZRA ralthuam kai pawl cun camp lak davawknak fehpi dingin timtuahnak an nei. CDF Tonzang ralthuam kai pawl khal ralkap thazaang an bet aw rero zo. Ziangtikah camp lak davawknak a suak ding timi cu theih a si lo. Khat le khat ralkap thazaang an bet aw rero zo ruangah kap hnih ralthuam kai karlak ah buainak nasa tukin a sosang sinsin dingin a lang. Khat le khat kap aw ding i timtuahnak an neih ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cu kan thin a phang zet. Tufang hi lo lam hnaṭuan a tam zet laifang caan a si tikah davawknak a suahsal a si ahcun lo lam hna ṭuan thiam nawn loin ral kan tlan thluh a ṭul ding. Lo lam hna kan ṭuan thiam nawn lo a si ahcun innsang ei ngah theinak ding hrang khalah harsatnak kan tong lala ding. Tui boruak i davawknak a suah ahcun ruahcen lak i ral kan tlan a ṭul ding. Tualsung mipi pawl cu harsatnak ton lawng kan hmaba. Kap hnih karlak ah davawknak um lo thei hram sehla cucu kan duhmi a si, tiah Tonzang peng sung i tualsung mi pakhat cun a sim. ZRA ralthuam kai pawl cun ralhrang kawngsil kut sungin Chinland Council pawl in lak theimi Tonzang khuapi la theisal dingah a liamcia 2024 kum ihsin Tonzang khuapi i CNA camp pawl cu ralhrang kawngsil pawl in bommi drone thawn bom an rak thlak ṭheu. Tonzang peng Mualkuai khua i davawknak nai pakhat luan sungah CDF Tonzang ralthuam kai pawl cun ZRA ralthuam kai pawl hnen ihsin mawṭaw pakhat, drone pahnih, bike pasarih, meisep pakhat, cerek bawm le meithal zun li, ei in hrek khat le a dang thilri laksak ngahmi an neih thu CDF Tonzang ralthuam kai sung i ṭuanvo neitu lam cun an sim. Dai hmunram ah Starlink Wi-Fi hman an kham. Dai Regional Council, DRC, Dai ukhruai awknak a cozah hmunram sungah Starlink Wi-Fi hmang lo dingah Arakan Army, AA ralkap pawl in an kham tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an rel. Hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun Arakan Army, AA ralkap pawl in pehtlaihawknak Starlink Wi-Fi hman an sian lonak hmunram tla cu Chin ramkulh Paletwa peng Dai hmunram nambar 2 ih Kuphesi khua a si. Kuphesi khua ah Chin National Army ralthuam kai pawl cun June thla a zarh khatnak ah Starlink Wi-Fi cet lei in an bun tum lai ah Arakan Army, AA ralkap hrekkhat pawl cun ralthuam famkim thawn an va pan hnu ah an kham. A liamcia June ni 6 sun ah AA ralthuam kai pawl an ra thleng ih Starlink Wi-Fi bun lo dingin in ra kham. Hi pehtlaihawknak Starlink Wi-Fi cet bun theih dingin AA ukhruainak zung ah thuhla an thlen. Cuih hnu ah Starlink Wi-Fi cet neitu le khuasung ih ukhruaitu cu June ni 11 zinglam nai 10 hrawngah AA ukhruainak zung pawl cun anmai zung ah ra tong dingin an ko. DRC ukhruainak hmunram sung ih Kuphesi le Ceuci khua tla cu DRC ukhruainak hnuai ah um ngam ciah lo. Ziangkim an thunun thei lo ih za ah za an thuneihnak hnuai an ret thei lo. A tlun ih tarlangmi khua pahnih kiangah hin AA ralkap pawl in umhmun an khuar ih anmai ukhruainak hnuai an ret tiah kan thei. Chin ramkulh Paletwa peng sungah AA ralkap pawl hin tualsung mipi hrangah pehtlaihawknak internet line hman sian lonak, lo thei loin rampi zalennak hrangah tiin ralkap ṭuanternak, nupa sualpinak, pawngsualnak lam ih dan buarternak le lamzin kan man siah laknak pawl ruangah hmunram um tualsung mipi pawl an harsa zet ih milai covo ngah theinak hrang dan buarternak pakhat khal a si, tiah hmunram um ṭuanvo neitu pawl cun an sim. India ramah Myanmar rammi minung panga an kai. India ram Tripura ramkulh ah theihpinak zianghman nei lo ramri kantu Myanmar rammi le sa minung panga pawl cu ṭuanvo neitu Ambassa palik pawl in an kai tiin North East Today thuthang cun an phuang. Thil thlen dan tlai cu hitin a si. A liamcia June ni 9 sun ah misual le miṭhalo lam ih cangvaihnak tuahtu pawl ih heknak ruangah Tripura ramkulh Lalchari hmunram ih inn pakhat cu ṭuanvo neitu pawl in an luhcilh hnu ah Myanmar ram ihsin India ram lamah beunak hawl ding ih ramri kantu minung panga an kaihnak a si. Tufangah ṭuanvo neitu palik pawl in an kaihmi Myanmar rammi le sa minung panga pawl cu palik pawl in nasa zet ih thu an suh hnu ah Myanmar rammi le sa an si thu an rel aw nain India ram sungah dan ih siannak vekin ramri kan theinak catlap an hmuh thei lo ruangah June ni 12 sun tiangah ṭuanvo neitu palik pawl in an khum lai. Cuti a si ruangah Myanmar rammi le sa minung panga pawl cu dan ih siannak um lo, theihpinak zianghman um loin ramri an kan ruangah dan buarternak thawn thubuai an tuahsak ih hremnak khal an pe. Myanmar ram ihsin India ram, Tripura ramkulh ziangtin an thleng thei timi thu khal ṭuanvo neitu pawl in nasa zetin zingzoinak an tuah rero lai. Tuvekin ram khat le ram khat kanin ramri a kantu le siannak zianghman um loin ramri kantu le dan buartertu minung an tam vivo ruangah dan ih sian lonak lamzin ah ṭuanvo neitu le ramri kilhimnak hrangah thinphan um za ngaingai a si tiin hmunram um thuthang cun a tlunlam vekin thil thlen dan an sim. India acozahpi pawl cun ramdang ihsin dan lo ih ramri kantu le siannak zianghman um loin ramri a kantu pawl an phorhsuak thluh tum ih anmai suahsemnak khua le ram ih kuat an tum ruangah dan lo ih ramri kantu pawl cu India for Myanmar pawl in a liamcia May ni 29 sun ah ralrin peknak ca an rak suah. Kachin ramkulh ah ralhrang minung 20 an that. Kachin ramkulh Phakan peng Mawsiza lunghring tuahnak pakhat ih funtom awtu ralhrang kawngsil pawl cu dothlengnak sualtu KIA pawl in nasa tukin an va do ih cumi ah ralhrang minung 20 hnakih mal lo an thi tiin KIA thuthang cun June ni 12 zanlam ah an tarlang. KIA thuthang pawl ih an sim dan vek a si le June ni 12 zinglam nai 9 hrawng ihsin thawk Phakan peng Mawsiza tlangpar ih umhmun khuartu ralhrang kawngsil pawl cu KIA le PDF pawl ṭangkhawm in luhcilh ih an kah ruangah kap hnih karlak ah nasa tukin doawknak a suak. Cuih hnu zanlam ah Mawsiza lunghring tuahnak hmun pakhat ih funtom awtu ralhrang kawngsil le pyithu sit pawl cu KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa zetin an kap lala ih cumi ah ralhrang minung 20 hnakih mal lo an thi ih ralhrang hriamhma ngahtu khal minung tampi an um. Kap hnih karlak ih doawknak a suah rero lai ah ralhrang kawngsil pawl cun ti hrim zetin mawhnak nei lo tualsung mipi pawl khal meithal thawn an kap tiah kan thei. Phakan peng Mawsiza kung doawknak cu a nasa zet. June ni 12 zinglam nai 9 ihsin thawk kap hnih karlak ah nasa tukin doawknak a suak ih meithal puak awn khal cawl lo rori in a thang. June ni 12 zinglam nai 6 hrawng khal ah ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Hmawsiza phaya kung kiang ih Hmawsiza lamzin tonawknak ah ralhrang council ruak pathum an hmuh thu hmunram um tualsung mipi pawl khalin an sim. Phakant peng Lungkhim vengkawm ih Hmawsiza phaya kung ah khin a liamcia May thla ihsin ralhrang council pawl in umhmun khuarnak ah an rak hmang thok ih cui ralhrang council pawl umhmun khuarnak cu KIA, KPDF le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in luhcilh an do ruangah kap hnih karlak ah nasa zetin doawknak a suak. Hi hmun ih umhmun khuartu ralhrang council pawl cun duhtawk ih ralthuam pi an kah tlunah lunghring laihnak kiang ih inn le mawṭaw pawl kha duhtawk in an urkang tiin KIA thuthang cun an sim. India ih vanzam tlami ah ruak 100 an sar ngah zo. Khualtlawng minung 242 phurtu khualtlawng phur vanzam pakhat cu India ram ih nitlaknak lam Ahmedabad khuapi ihsin London khuapi lam ih a zam lai ah vansiat thlak zet ih a tlak ruangah a sung ih totu khualtlawng minung pakhat hman an nungdam ding zum a um lo tiin Commissioner GS Malik cun AP thuthang ah a sim. Vanzam sung ih to khualtlawng mipi runsuah hnaṭuannak sung ih tel ṭuanvo neitu pakhat cun hi khualtlawng phur vanzam hi tualsung mipi umnak rori ah tlami a si. Hi vanzam tlami a nenh ngahmi ruangah hmunram um tualsung mipi nunnak liamtu khal an um. June ni 12 zanlam tiangah vanzam sung ih to khualtlawngtu mipi sungin minung 100 pawl ih ruak cu kan sar ngah zo. Vanzam tlami sungah a thi lotu a nung khuasuak theitu minung pahnih khal a nainak bik tuamhlawm awknak sizung ah a ranglam in kan phurh cih tiin runsuah hnaṭuannak sung ih tel ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Ṭuanvo neitu le thuneitu pawl cun vansiat thlak zetin vanzam a tlakmi thu cu an rel suak nain hi khualtlawng phur vanzam tlaknak ruangah minung paziat an thi ih minung paziat in hriamhma an ngah timi cu official zetin phuansuahnak an tuah hrih lo. Pehzom in runsuah hna an ṭuan rero lai. Hi khualtlawng phur vanzam ah khin khualtlawngtu le vanzam mawngtu siseh, vanzam sung ih hnaṭuantu pawl telin minung 242 an si. Hi vanzam hi Boeing 787-8 Dreamliner vanzam phun a si, tiah India ram ih vanzam lam thutheitu le lamzin khihhmuhtu The Head of India Civil Aviation Authority lam cun an nemnget thu an sim. Vanzam thuthang suahnak hmunpi flight tracking website Flightradar24 pawl ih an sim dan vek a si le hi khualtlawng phur vanzam cu tlunlam boruak ah zam in second tluk a rei hnu ah a san lam pi 625 tluk hrawng a thlen ah vansiat thlak zet ih tlapuakmi a si. Hi khualtlawng phur vanzam ah hin Britain rammi le sa minung 35, India rammi le sa minung 169, Canada rammi minung pakhat le Portugal rammi khal an tel. Vansiat thlak zet ih vanzam tlami hi Boeing 787-8 Dreamliner vanzam hi a liamcia kum 2009 ihsin a rat suahmi a si ih vanzam 1000 tlun pawl cu anmah le lamzin ciar ah an zam suak rero zo. Tuvekin vansiat thlak zet ih khualtlawng phur vanzam a tlak ruangah America ram ih Boeing company ah cun zatek sungah 80% tiang a tlaniam thluh, tiah vanzam thuthang suahnak hmunpi Flightradar24 cun an tarlang. Hi thu ah Britain Prime Minister Sarah Stewart cun vansiat thlak zet ih khualtlawng phur vanzam a tlakmi parah le nunnak liamtu pawl parah kan thin a nuam lo zet. A caan khelh ten thula kan sim than aw vivo ding a si. Vanzam tlaknak hmunram cu nasa tukin a siat thluh, tiah a sim. Cuvekin India ram Prime Minister Modi khalin Ahmedabad khuapi ih thil thlengmi cu zamang siarap thlak tak pakhat a si. Nunnak liamtu pawl kha kan tuarpi zet a si, tiin thuthang latu pawl hnenah a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.